أستغفر الله إن الله غفور رحيم. أستغفر الله إن الله غفور رحيم. أستغفر الله لي ولوالدي ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان، وهما من أعظم النعم وكفى بهما من النعمة. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Alhamdulillah. Jadi, yang pertama sekali, banyakkanlah kita bersyukur dan terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana Allah Taala bagi lagi nikmat kepada kita di hari ini. Jadi, pada waktu yang mulia ini, kita mari sambung nah ngaji kita pada ช่อง Al-Huda Channel. Sokmo-sokmo nah nak hari adolah buku duo nah, dak ore duduk mengaja. Mako kito usoholah. Nah, tokleh doh nok gi ngaji kok mesjid, tokleh doh nok gi ngaji kok balasoh. Kito usoholah duk di mano tepak pun kito wi pase, pase ore ngaja. Nah, mudoh-mudohe kito ni dapak ore panggil kebajike. Allah Taala tok merugike maso kito. Ye Nabi sallallahu alaihi wasallam sebuk, "كن عالما أو متعلما أو مستمعا". Hadih ni nah kito duk denga sokmo. Nah, Nabi kato kito keno usoho wi jadi ore alim. Kalu kito tok kuaso, أو متعلما, kito pilihlah jadi ore mengaji, ore belaja. Kalu kito tok kuaso pulok, أو مستمعا, jadi ore denga ore ngaja. Nah, ilmu agamo. Alhamdulillah, sengajo Allah Taala pilih kito buleh nok denga ore muzakaroh sikik banyok mengenai denge ilmu agamo. Mudoh-mudohe amale hok kito duduk wak ni Allah Taala terimo dan Allah Taala bagi kebaike kepado kito semuo. Amin, insya-Allah. Sayo nok sambung mengenai denge hal caro semaye sikik. Dale ช่อง Al-Huda ni, nah, sayo duduk royak, sayo duduk kecek, sayo duduk muzakaroh mengenai denge hal semaye ni duo kali doh. Nah, kali terik ye duo tu sapa di sudoh kito baco suroh. Lepah doh kito baco Fatihah, kito baco suroh dok. Tok kirolah suroh gapo tu. Hok kito baco di semaye hok wajib ko ataupun semaye hok sunak ko, sunak kito baco suroh abih. Sudoh kito baco suroh tu, kito wak gapo pulok dale semaye? Kito nok mari ngaji sambung. Sudoh kito baco, nah, suroh gapo siak doh, kito pun sipe nok rukuk lah. Yo gini. Sunak kito baco suroh sudoh doh wati sta, jange gaduh rukuk. Ore panggil saktah. Dale kitak yo sebuk saktah. Sunak kito wati sta, misa kito baco suroh sudoh. "ولم يكن له كفوا أحد". Wati sta sekada subhanallah. Baru kito Allahu Akbar, sipe rukuk. Hok molek yo wak lah tu, wak lagu tu. Kalu kito baco suroh doh, baco suroh sudoh doh, kito teruh rukuk lalu pun maye soh. Misa kito wak lagu ni. Kito baco Fatihah sudoh doh, kito pun baco suroh. Baco, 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 walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, apo ni? Sudoh kito baco Allahu akbar selalu doh. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Takdok gapo, maye pun soh. Tapi hok ambo nok royak sining, beno hok sunat kito pun wi adolah atek. Pah kito ngaji doh ni, kito usaho buat atek beno sunat di dale semaye. Nah, ulamo sebut dale kitab, beno sunat kito wak dale semaye, nok wi semaye kito jadi molek. Supo nga gini, manusio, kito kato ore tino. Contoh, buke nok kato keno, dok. Ore tino dio yangok sebab dio jangok. Jangok. Nah, dio แต่งหน้า dio, ore kato ore ni yangok sebab dio jangok. Semaye kito ni yangok sebab kito bubuh dan kito wak beno sunat-sunat di dale semaye. Nah, betul. Sebab tu, beno hok rukun semaye tu kito tahu doh. Nah, kato gapo-gapo hok duduk wak sokmo tu. Nah, sayo nok sebut sikit mengenai denge beno hok sunat. Jadi, sayo nok royak ni hok wajib pun sayo nok royak, rukun semaye, dan hok sunat pun sayo nok royak, mudoh-mudohe semaye kito tu jadi sepeno. Yang ulamo sebut dale kitab ni, beno sunat le semaye supo denge, kalu aye gak, baning supo nge bulu. Cubo pak kito tengok di aye. Beso tengok ko dok aye hok takdok bulu? Beso tengok dok? Aye ni yo takdok bulu, ado kulit nge isi yo. Kulit, isi, tule. Hidup-hidup aye, duduk jale kok tu, duduk gi kok ni, tapi yo takdok bulu. Kito napok aye tu yangok ko dok? Tok yangok. Nah, ado mato, ado kaki, ado lingo, cukup lekak. Anggoto aye tu cukup, tapi di aye tu takdok bulu. Kito tengok aye tu, napok yangok dok aye tu? Dok, dok yangok. Dok yangok. Aye yangok ni sebab gapo? Sebab bulu yo sakni tu ado cak go tu, cak go ni. Sebab di bulu dio yangok. Sebab di bulu dio ado สีสัน ado cak. Nah, molek aye tu. Mako kito pun, semaye kito pun, nok wi yangok semaye kito, kito keno bubuh hok sunat le semaye. Nah, supo nga ni, sudoh kito baco suroh, nok sambung doh. Nah, naik ตอนที่ 3 ni, kali yang tigo ni. Sudoh kito baco suroh dale semaye, tok kiro kito baco qul ya ko, qul huwallah, sudoh kito baco Fatihah, kito baco suroh. Sudoh kito baco suroh ni, belum pado kito nok rokok sakni tu, kito wati dulu seta, sekadar subhanallah. Molek wak lagu tu, sunat kito saktah, wati seta. Misal guano? Kito kato, kito baco suroh, walam yakul lahu kufuwan ahad. Wati seta. Baru Allahu akbar, sipe rokok. Nah, pehe doh? Lepah pado tu kito rokok. Allahu akbar, kito rokok. Dan rokok ni masuk dale rukun semaye. Nah, rokok tu hok kito duduk baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, takut tok pehe gapo pulok rokok. Kito duduk, kito maye, dio lagu ni, sudoh kito baco Fatihah, sudoh kito baco suroh, kito pun rokok, Allahu akbar, rokok. Nah, hok kito ambik duo tapok tange kito pege di lutut tu. Nah, kito rokok. Wajib kito keno duduk dale rokok wi lamo sekadar tomakninoh. Hok tu wajib. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepado sore sahabat hok maye tok keno. Ado sore sahabat yo maye tok keno. Nabi suruh dio gi maye mulo. Nok ajar ko sahabat tu, yo maye. Nabi tengok yo maye. Sudoh maye, yo mari sale ko Nabi. Yo mari jupo nge Nabi, yo wi sale ko Nabi. Nabi kato, "Irji' fasalli." Irji', mung kelik gi semaye mulo. Nah, mung kembali kelik gi semaye mulo. Irji' fasalli, mung kelik gi semaye mulo, fa innaka lam tusalli, sebab sakni mung tok semaye lagi. Sahabat tu kelik gi semaye mulo. Sudoh maye, mari tepak Nabi pulok. Nabi kato, "Irji', kelik gi semaye mula, sak ni mung tok semaye lagi." Sohabat kelik gi semaye mula. Kali yang duo, sudoh tu mari tepak Nabi. Nabi kato, "Irji', kelik gi maye mula." Sohabat baru ngaku kato, "Ya Rasulullah, kami tok reti doh nok maye lagu mano ni." Mako Nabi pun aja, "Iza qumta ilas solati fakabbir." Apobilo mung diri nok semaye, nah, mung keno takbir. Ha, Nabi aja lah kepado sohabat ni yang maye tok keno. Nabi tok bile kato semaye. Kalu semaye tok keno, Nabi tok bile kato semaye. Nabi aja. Supo nge ning kito pun. Kalu kito gi masjid, kalu kito gi mano-mano, napok ore maye tok keno, kito jange biaso wak conti dio. Kade kalu dio ni baru mari sejik kali ni mulo-mulo. Kito maye lamo doh, tak apo, kito pana doh. Bo napok ore ni baru mari sejik, pah tu yo maye tok keno, kito conti pulok. Yo biaso malah mari lah di masjid. Kalu yo maye tok keno ke, apo yo pun tak biaso maye sokmo. Maye pun lamo-lamo kali. Pah hok duduk wak semaye tu, hok duduk ingak-ingak, yak lamo-lamo doh. Kito tengok yo semaye, tok keno yo ni semaye, kito keno aja. Keno aja dio. Kato semaye hok keno, keno wak lagu ning, rokok lagu ning, jange gaduh semaye. Sapa takdok tomakninoh dale rokok, takdok tomakninoh dale iktidal, takdok tomakninoh dale sujud, tok keno maye lagu tu. Tengok Nabi. Nabi aja kepado sohabat. Apobilo Nabi napok sohabat maye tok keno, Nabi aja caro semaye hok keno. Mugo semaye kito ni Nabi sallallahu alaihi wasallam royak, "Sallu kama raaitumuni usalli." Kito keno maye supo nge Nabi semaye. Mako Nabi royak lah caro semaye hok Nabi semaye tu, hok Tuhe aja, hok malaikat aja kepado Nabi. Nabi royak, "Iza qumta ilas solati fakabbir." Apobilo mung diri nok semaye, mung takbir. "Summa iqra' ma tayassara ma'aka minal Qur'ani." Lepah pado tu, mung sak ni tu, nah, baco ayak-ayak Qure hok mung raso kato mudoh. Dale mazhab kito Syafi'i, wajib keno baco suroh Fatihah. Baco suroh Fatihah. Lepah pado baco suroh Fatihah doh, Nabi aja pulok sohabat ni, "Summa irka' hatta tatma'inna raki'an." Sudoh baco Fatihah gapo, mung rokok. Dale rokok wajib mung keno tomakninoh. Ke piya kito rokok tu, Allahu Akbar rokok, kito keno duduk wi lamo dale rokok sekada tomakninoh. Tomakninoh ni lamo mano? Sekada kito sebuk subhanallah. Lamo tu kito wajib duduk di dale rokok. Pehe doh? Ni nok oyak caro hok Nabi aja, caro semaye hok Nabi aja. Yang kito hari ni Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh keno maye turuk ajare Nabi. Ke kito ต้องละหมาดตามที่ท่านนบี kito สอนเอาไว้, Nabi aja. Buke semaye ikuk kito, nok rokok lamo mano. Doh, ha, ingak molek tu Allah. Kito semaye nok wi Tuhe terimo ke dok? Kito semaye nok wi Tuhe terimo ke dok? Kalu nok wi Tuhe terimo semaye kito, kito keno usaho wi semaye supo nge Nabi. Jange semaye wak lepah-lepah. Allahu Rabbi ya Karim. Nah, ingak. Jadi, rokok semaye ni rukun nah, wajib. Wajib kito semaye keno rokok. Pah tu, nok wi soh rokok keno ado tomakninoh. Buleh pehe situ? Lepah pado kito rokok doh, dale rokok kito sunak baco zikir. Zikir hok warid mari pado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu kito baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Baco tigo kali. Buleh pehe dok tu? Baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Pah baco pun baco wi nyato seko-seko huruf. Ni subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Gapo? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Baco seko-seko. Semaye gaduh nok gi mano? Maye lah wi sepeno molek. Ha, go lain kito wak hok sepeno habih. Go tu go ning kito wak jadi sepeno. Boh maye kito pun keno usaho lah. Lawe lah nafsu kito sikik. Ha, lamo doh kito duk semaye cepak-cepak bangak-bangak. Nah, tadi yo kito keno semaye usaho, maye wi molek. Baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih tigo kali tu sunak baco di dale maso kito rokok. Kalu kito nok baco taro ni buleh, subhana rabbiyal azim, wa bihamdih tok bubuh. Tadok gapo, ado warid hadis. Nah, ado riwayat hadis kato Nabi baco subhana rabbiyal azim sajo yo, tok sebuk wa bihamdih. Tok soh dok baloh lah. Namo ke baloh giyoh. Nah, hok kenonyo baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Hok nu kato hok kenonyo baco subhana rabbiyal azim sajo yo, tadok bubuh wa bihamdih. Ha, dok keno duo. Hok tok kenonyo tok apo ni, tok semaye. Hok tok keno. Ha, hok tok keno tu hok tok semaye. Kalu baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, keno. Kalu baco subhana rabbiyal azim sajo, tok bubuh wa bihamdih pun keno. Nah, pah kalu misal atau kito tok ingak, tok ingak subhana rabbiyal azim wa bihamdih, baco tok leh. Subhana rabbiyal azim pun baco tok leh. Sebuk subhanallah. Taro tu pun tak po doh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah tigo kali. Ha, buleh pehe dok tu? Kalu tok reti jugok, tok panda jugok sebuk subhanallah, duduk diye sajo. Kito rokok tu duduk diye, muluk tok baco gapo, senyap, tadok gapo jugok. Ha, tadok gapo jugok. Habih itu. Pasal lagi hok ambo nok wi peringate. Maso kito maye berjemaoh, maye kali nga tok ime, kito jadi makmum nah. Kito duduk dale rokok tu ke, kito baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, habih doh tigo kali. Tok ime tok bangun lagi sami'allah. Kito baco lah, jange duduk diye. Baco wi habih, baco mano tu baco lagi. Pak kali, limo kali, ne kali, tujuh kali, lape kali, semile kali, ikuk. Kito makmum baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, sapa mano? Sapa tok ime sakni tu bangun pado rokok. Yo gini, ulamak sebuk dale kitak, dale semaye ni jange kito duduk sajo. Jange diye muluk tok baco gapo. Yo tok supo denga kito maye, kalu kito maye ngorek, supo tu jugok. Maye ngorek, isyo dan subuh. Masaloh kito baco suroh. Sudoh kito baco Fatihoh ke, kalu maye ngorek, isyo, subuh, kalu kito jadi makmum ni, dok kecek ni. Ore hok maye sore tu keno baco, hok tu keno baco doh. Adopun kito maye jemaoh jadi makmum, kalu maye ngorek, isyo dan subuh, kito keno denga tok ime baco. Sudoh kito baco Fatihoh kito makmum. Nah, tok ime baco Fatihoh sudoh doh, kito pun sipe baco Fatihoh kito. Kito makmum semuo lik lake ni pakak baco Fatihoh habih. Sudoh kito baco Fatihoh doh, kito sunak denga tok ime baco suroh. Denga tok ime baco suroh. Bah, kito buleh denga tok ime baco suroh ni lepah pado Fatihoh, di maye ngorek, isyo dan subuh. Mugo tok ime baco derah. Adopun maye zoho dan asa. Ha ni ni. Maye zoho sakni dan asa tagi. Kalu kito maye jemaoh, sudoh kito makmum baco Fatihoh kito, kito jange duduk diye. Pah nok wak gapo? Baco ayak Quran dan suroh hok kito ingak. Ke ulamak sebuk kato dale semaye, jange kito duduk diye sajo. Tadok pekdoh duduk diye. Ke molek kito baco lah. Baco. Contoh misal lagu ni, kito maye zoho sakni ataupun asa, asa tagi. Tagi kito maye asa. Nah, kali nga tok ime, kito jadi makmum. Kito pun takbiratul ihram, Allahu Akbar, baco doa iftitah, baco suroh Fatihoh, lalu doh sudoh. Sudoh pak, tok ime sakni tu tok rokok lagi. Kito jange duduk diye. Pah wak gapo? Kito keno baco suroh hok kito ingak. Baco iza ja'a ko, baco kul huwallah ko, baco kul a'uzu birabbil falaq ko, baco kul a'uzu birabbin nas ko. Rama nah, puok kito ni ke, bo kito sakni tu, apo namo ni? Baco Fatihoh sudoh doh di maye zoho nga asa. Kito dok diye tunggu tok ime sakni tu rokok. Tunggu tok ime rokok tu keno doh, tapi muluk kito ni jange diye lah, yo rugi. Yo rugi. Ulamak sebuk dale kitak, tepak hok molek kali kito baco Quran, iaitu di dale semaye. Dale semaye. Dale semaye. Begitu jugok zikir hok molek kali tepak dio dale semaye. Ha, tu wi ingak. Nah, lepah pado ni kito tahu doh. Kalu kito maye jemaoh nga tok ime di masjid, di balasoh, di mano-mano tepak. Kito maye zohor asar, hok kito tok denga soro tok ime baco ni. Kito baco Fatihoh kito sudoh doh, lepah pado tu kito baco suroh hok kito ingak. Ingak iza jaa, baco iza jaa, ingak wadduha, baco wadduha. Duk diye nok denga tok ime baco gano, kito tok denga. Mugo maye zohor, yo baco koho. Buleh pehe hok tu. Ni setengoh kito ni sudoh baco Fatihoh duk diye. Diye, mako ulamo kato rugi. Takdok pekdoh diye tu. Kito ingak ayak gapo-gapo baco wi habih. Baco, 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 misal tu baco iza jaa, baco iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitannas, sudoh tu, tok ime tok rokok lagi. Ah, baco tabbat yada pulo. Sudoh baco duo suroh doh, tabbat yada pun sudoh doh, tok ime tok rokok lagi. Baco qul huwallah pulo. Baco qul huwallah, lepah tu tok ime rokok. Ah, kito pun turuk tok ime rokok atek. Supo tu jugok maso kito duduk rokok ni. Kito baco habih doh subhana rabbiyal azimi wa bihamdih tigo kali. Sudoh doh, tok ime tok akak lagi daripado rokok, tok iktidal lagi. Kito baco lagi lah makmum ni subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Baco wi sapa tok ime tu bangun iktidal. Jange duk sajo, duk diye sajo. Ha, lagu tu. Lepah tok ime tu yo sunak baco tigo kali yo, buke lebih. Kalu maye sore, ha, baru tak apo nok berapo kali pun. Tapi kito maye sore ni bangak cepak. Ha, gitu deh. Buleh pehe hok tu. Ha, habih itu. Sudoh kito rokok, kito duduk rokok, kito sunak baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih tigo kali. Sudoh tu kito pun bangun sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah hok kito baco dale iktidal tu, hok tu bendo sunak. Ke ambo nok royak gining, wi puok kito tu tahu bendo hok kito duk wak dale semaye hok ni tu. Hok ni pange rukun, hok ni pange sunak. Ambo nok royak situ wi pehe sikik. Mano yang pertamo, iktidal ni gapo? Iktidal ni buke kam kito kato sami Allah. Supo nga setengoh ore duduk balik lagi di takbiratul ihram. Takbiratul ihram gapo? Lagu mano? Yo akak duo tange gini. Gini buke pange takbiratul ihram. Takbiratul ihram lapa hok kito sebuk Allahu Akbar. Masaloh akak duo tange maso kito takbiratul ihram tu sunak yo. Ha, duk balik lagi setengoh ore. Ha, nah, ore suruh ngaji tokse ngaji. Ha, ore suruh denga tokse denga. Ha, ni kito mari denga pado waktu ni, alhamdulillah. Jadi, sami Allahu liman hamidah ni rukun semaye jugok tu. Nah, lepah tu apo ni, iktidal ni. Iktidal ni ore pange rukun semaye hok penek. Rukun semaye hok penek tok leh kito nok gi wak jadi panye. Sapo-sapo yang sengajo gi wak rukun hok penek jadi panye, rusok maye dio. Lagu mano? Supo nga iktidal. Iktidal ni rukun semaye hok penek. Kalu kito wak jadi panye. Kalu kito wak jadi panye, lagu mano wak jadi panye? Kito gi duduk iktidal sakni tu, lamo sapa teluh baco suroh Fatihoh. Ha, tu tok leh. Yo gini, masaloh iktidal ni, rukun semaye hok penek. Ke kito tok leh duk lamo. Kito keno baco maso dale iktidal tu sekada warik baco mari pado hadih. Ke dale hadih Nabi ni, Nabi baco taro mano maso Nabi iktidal? Ke iktidal ni gapo? Ha, wi tahu dulu rupo dio. Iktidal ni kito bangun pado rokok duduk diri betul. Tu ore pange iktidal. Dale maso kito iktidal tu, mulo-mulo kito duk rokok nah. Sudoh kito rokok tu, kito mari duduk iktidal. Iktidal ni bangun pado rokok duduk diri betul. Dale iktidal tu, kito gerok bangun pado rokok mari diri betul tu, sunak kito sebuk sami Allahu liman hamidah. Pasal lagi ulamo royak dale kitab, sunak kito sebuk sami Allahu liman hamidah maso mano? Maso kito mulo-mulo gerok bangun pado rokok. Kito duk rokok mulo-mulo nah, baco subhana rabbiyal azimi wa bihamdih sudoh doh, kito pun bangun pado rokok tu. Maso kito gerok mulo-mulo hok ni tu, kito sunak nah baco sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd ni maso kito duk diri betul molek doh. Maso kito dok diri betul molek doh, baru sunat kito kato Rabbana lakal hamd. Buleh pehe? Masalah sami'allahu liman hamidah, baco sami'allahu liman hamidah Rabbana lakal hamd ni, maso kito iktidal tu sunat di tok ime, di makmum, di maye sore, sunat baco lako. Buke di tok ime sajo sunat baco sami'allahu liman hamidah, kito makmum tok keno kato, dok. Kito makmum pun gerok daripado rukuk magi diri jugo. Mako kito makmum, nah, kalu kito jadi makmum, sunat kato sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd jugo. Tok ime samo teloh doh, samo teloh doh. Kito maye sore pun sunat kato lagu tu jugo. Pah tu, ambo nok royak so lagi. Hok ni molek kalu kito wak. Kalu tok ingat molek kito ngapa. Gapo? Sudoh kito kato Rabbana lakal hamd tu kito bubuh sikik. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Baco hok tu pendek yo. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Fihi. Ha, fih. Nah, kali lagi, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. 30,000 malaikat duduk bubuk semaye kito nok tulih pahalo. Nabi royak. Ado sore sahabat yo baco hok ni. Yo jadi makmum lake Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pah tu sahabat, nah, yo baco lepah pado Rabbana lakal hamd, pah yo baco hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Sudoh maye Nabi tanyo, piyo baco hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih tu? Yo baco. Sahabat takut ah. Akhirnyo sahabat hok baco tu akak tange, ngaku kato, yo baco ya Rasulullah, ambo baco. Nabi kato, buke reno dok, buke aku nok maroh kok mung, tapi nok royak kato 30,000 malaikat duduk bubuk nok tulih pahalo kok mung. Ore hok baco hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, lepah pado yo kato sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Ha, gitu. Ni warid mari pado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako, nah, sokmo-sokmo kito dok wak tu, sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Kito dok wak taro tu yo. Ha, pah ni kito ngaji doh, kito ngapa hok ni ngatik. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Ha, nah, Nabi kato malaikat dok bubuk, 30,000 malaikat lebih duduk bubuk. Allahu Rabbi ya Karim. Gitu. Nah. Pah tu maso kito sami'allah ni, ore panggil maso di iktidal ni lah. Kalu maye subuh gak, ha, sunat kito baco doa kunuk. Ha, kalu maye subuh gak. Nah, ramai jugo ore dok tanyo mengenai denge baco kunuk maye subuh. Dale mazhab kito Syafi'i sunat. Sapo yo semaye subuh tok baco kunuk, hukum maye dio soh. Maye subuh dio soh. Ha, tapi dale mazhab kito Syafi'i ni yo bile sunat ab'ad. Mako jadi kudung maye dio. Maye subuh dio tu kalu ore gak, ore hok tange kudung, kaki kudung. Ha, lagu tu. Jadi boco lah kito tu. Kalu tayar gak, jadi boco. Kito keno tapung. Nah, semaye kito tu kalu tinggal kunuk ni, keno tapung denge sujuk sahwi. Lepah pado tahiyat akhir kito baco, belum pado wi sale, sunat kito sujuk sahwi dua kali. Baco dale sujuk sahwi tu, subhana man la yanamu wa la yashu. Lagu tu. Nah, habih itu. Pah tu, lepah pado kito iktidal tu, nah, sudoh kito iktidal gapo, kito pun turun sujuk. Sudoh kito sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Kito baco hok tu sikik. Nah, tamboh sikik lepah pado Rabbana lakal hamd tu. Sudoh tu kito pun sipe nok sujuk. Sujuk maye hok mulo-mulo. Sujuk maye hok mulo-mulo ni, ambo nok royak so lagi nyo, sunat kito sujuk caro dio, wak turun lutuk dulu. Lutuk dulu, yo anggoto sujuk ni yo ado tujuh. Tepak hok kito keno sujuk ni ke, anggoto awak-awak tubuh kito hok keno sujuk ado tujuh. Yang pertamo dahi. Dahi kito keno wi keno di tepak sujuk. Sebab tu kalu kito pakai kain kano ko, kito pakai kain serbe lagu ni, pah tu katuk dahi. Pi kito sujuk, dahi tok keno tepak sujuk, gi tape, nah, gi ni, keno gi lapik denge kain serbe ko ataupun lapik denge kain kano ko, mako sujuk tok jadi tu. Keno wi ingak molek. Anggoto sujuk ni satunyo ni dahi. Dahi keno tekuh tepak sujuk. So. Yang keduo ni, duo tapok tange kito keno tekuh tepak sujuk. Yang ketigo, duo lutuk. Apo ni? So, duo, tigo. Tigo doh situ. Pah tu duo lutuk. Lutuk belah kane pak, lutuk belah kiri limo. Pah tu kaki belah kane ne, kaki belah kiri tujuh. Jadi tujuh anggoto hok wajib keno sujuk di tepak sujuk. Pah tu caro sunak kito turung sujuk ni ke, kaki kane ngan kaki kiri ni duduk tepak sujuk doh. Tak apo. Lutuk kito keno turung dulu. Kito sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd sudoh, kito wak turung lutuk dulu. Sudoh kito wak turung lutuk, wak turung duo tange ni. Pah, nah, letok tepak sujuk. Lepah tu baru wak turung ni. Dahi kito tekuh tepak sujuk. Buleh pehe dok tu? Hok tu caro molek, caro hok sunak kito turung sujuk. Nah, pah tu hidung, masalah hidung ni wajib ko keno wi keno di tepak sujuk masalah hidung? Dale mazhab kito ni sunak. Sunak kito teke dahi wi hidung keno tepak sujuk jugok. Buke wajib. Kalu wajib berak bena ore hidung kepek. Berak bena ore hidung kepek, nyanyo dio. Dah, mako dale mazhab kito Syafi'i ni tok wajib ali. Sunak kito wi hidung tekuh di tepak sujuk maso kito duduk sujuk tu. Pah tu dale maso kito duduk sujuk ni, ibu-ibu, apok-apok semo. Nah, sunak kito sakni tu kalu dale sujuk wajib kito keno duduk wi lamo sekada tomakninoh jugok. Supo ngan Nabi sallallahu alaihi wasallam aja kepado ore hok maye tok keno tu, sohabak hok maye tok keno tu. Nabi aja keno, "Summasjud hatta tatma'inna sajidan." Nabi kato, nah, mung sujuk, pah tu wi duduk sekada tomakninoh dale sujuk. Wi lamo sekada tomakninoh, subhanallah. Wi lamo taro tu. Hok tu wajib. Pah tu, bendo hok sunak kito bubuh, kito baco, kito zikir dale sujuk ni, kam'an hok mano? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tigo kali. Maso kito duduk sujuk tu. Pehe dok? Maso kito duduk sujuk tu, nah, kito baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tigo kali. Supo ngan rukuk sakni tu, kalu kito duduk baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih dale sujuk, sapa tigo kali doh, tok ime tok bangun pado sujuk lagi, kito baco lagi. Jange duduk diye dale sujuk. Nah, kito baco doh tigo kali sudoh, tok ime tok sudoh lagi. Kito tunggu tok ime lah ni. Jange tunggu sajo, muluk tok kato gapo, tok zikir gapo. Baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih lagi. Baco sapa tok ime Allahu akbar duduk antaro duo sujuk, baru kito bangun pado sujuk. Sebab ulamo kato kito duduk diye sajo, tunggu tok ime karo, muluk tok baco gapo tu, rugilah. Sebab maso tu pahalo banyok kalu kito baco. Nah, kito baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tigo kali dale sujuk. Pah kalu kito nok baco sekada taro subhana rabbiyal a'la, tak dok sebuk wa bihamdih pun tak dok gapo. Supo ngan rukuk sakni tu jugok. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la tigo kali. Buleh jugok. Tak dok balah. Alhamdulillah. Nah, gitu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tigo kali ataupun subhana rabbiyal a'la sajo, tok sebuk wa bihamdih pun buleh jugo. Buleh jugo. Pah tu so lagi hok ambo nok royak bendo sunak jugo maso kito wak dale sujuk gapo? Iaitu pia kito nok turung gi sujuk, kito takbir intiqolak ore panggil. Takbir intiqolak ni kito sebuk Allahu akbar untuk kito pindoh satu rukun gi kepado rukun yang lain. Napok dok? Ni, supo ngan kito, apo namo ni, sami Allahu liman hamidah sudoh. Ataupun kito sudoh baco surah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kito nok rukuk, kito kato gapo? Allahu akbar, kito rukuk. Nah, ore panggil takbir intiqolak lagu tu. Takbir Allahu akbar, tapi utuk pindoh. Sami Allahu liman hamidah sudoh, kito nok sujuk. Kito kato gapo? Allahu Akbar, sujud. Sudoh kito sujud, nok bangun duduk antaro duo sujud. Kito baco gapo? Kito kato gapo? Allahu Akbar. Kito nok sujud kali yang duo, kito baco gapo? Takbir intiqalat. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar kito duk baco tu. Lain pado takbiratul ihram tu, oghe panggil takbir intiqalat, kito kato Allahu Akbar nok pindoh gi kepado rukung hok lain. Gi kepado rukung hok lain. Dok. Pah tu masaloh kito duduk sami'allahu liman hamidah doh. Sudoh sami'allahu liman hamidah doh, iktidal sudoh doh, sipe nok turung rokok. Molek kito takbir intiqalat Allahu Akbar tu, amek yak gerok mulo-mulo turung, nok gi sujuk. Sapa dahi tekuh di tempat sujud, baru sudoh takbir. Lagu mano? Sami'allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd, hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih. Ataupun kalu tok sir sebut hok hamdan hok ni tu, kito baco sapa Rabbana lakal hamd. Nah, sapa sudoh situ, Allahu Akbar. Ba kito sebut bar, dahi tekuh doh. Makno tu, ba dahi tekuh di tempat sujuk, muluk kito takbir sudoh di bar. Pehe dok? Makno kato, wi lamo, Allahu Akbar. Ha tu. Buleh pehe deh? Sunat kito wak lah tu. Tok kiro jadi ime, jadi makmum, maye sore. Ha tu, nah, tok guru kito duk jago jugo. Doh, Allahu Rabbi. Seperti jugo kito bangun, mari di rokak yang duo, mari di rokak yang tigo, mari di rokak yang keempat. Sudoh kito baco, nah, kalu kito bangun di rokak yang duo, keh, sudoh kito sujuk kali yang duo, kito bangun. Allahu Akbar. Ba kito sebuk bar, kito duk diri betul doh. Ha, kito duk diri betul doh. Buleh pehe doh tu. Neh, sunak kito takbir intiqalat lagu tu. Ha, wi panye sikit. Ha, maso kito nok turun sujuk ataupun nok bangun mari di rokak yang duo, tigo, pak. Habis itu, sudoh kito sujuk tu, kito nah baco subhana rabbiyal a'la wa bihamdih tigo kali doh, kito pun bangun mari duduk di antaro duo sujuk. Duduk di antaro duo sujud ni rukun semaye dan rukun penek. Tokleh kito wak rukun hok penek ni jadi panye nah. Taro mano jadi rukun panye hok iktidal ni, teluh baco tahiyat. Kalu sapa teluh baco tahiyat awal nu tok leh. Ha, kito keno baco maso di antaro duo sujuk, maso kito duduk antaro duo sujuk ni, sekoda hok Nabi baco, hok warid mari pado hadih. Buleh pehe dok? Nah, pah tu maso kito duduk antaro duo sujud ni, wajib kito keno duduk sekoda tomakninoh. Nah, sekoda tomakninoh. Nabi pun aja kepado sohobat hok baco, apo, hok maye tok keno tu, summa irfa' hatta tatma'inna jalisan. Nabi aja suruh sohobat tu semaye duduk antaro duo sujuk wi lamo. Lamo taro mano? Lamo sekoda tomakninoh. Ha, lamo sekoda tomakninoh. Hok tu wajib. Dan sunat kito baco maso kito duduk di antaro duo sujud ni, iaitu Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni. Baco sekali. Nah, kalu tok ingak Rabbighfirli warhamni wajburni, baco pun wi keno molek weh. Buke wajuburni. Ha, gitu. Nah, keno sebut wajburni. Jing sakni tu mati. Nah, sebab tu wi betul molek baco dale sembahyang. Sebab semaye ni kito duduk kecek dengan Allah. Kalu kito nok wi Tuhe kecek ngan kito, keno baco Quran. Semaye ni kito kecek ngan Allah. Pah kito kecek tok keno lah kito kecek. Nah, bek supo ngan oghe kecek ngan rajo. Oghe kecek ngan rajo, yo keno ado คำ ๆ dio dok? Ha, buke kecek ห้วน ๆ supo kito nok kecek ngan saing ni. Kito nok kecek ngan oghe jadi rajo negeri. Kito nok kecek supo kito kecek ngan saing. Tokleh, yo ado คำ dio. Sebab oghe sepatut dengan ตำแหน่ง rajo. Pah Allah Taala kito dok baco Quran lah, dok zikir, doa lah, keno baco wi keno lah. Deh, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni. Pah baco pun jange gaduh, gaduh nok gi mano? Nah, semaye pun buke sokmo, buke kato 24 je tu maye sokmo, buke lagu tu. Maye pun kito kato 10 minit, 6 minit zohor. Maye lah, wi spenoh baco hok ni tu. Deh, jange gaduh, ingak molek lah. Kato Allah Taala dok tengok kito. Walaupun kito tak napok Tuhe, tapi Tuhe napok kito. Ha, bek tu. Baco wi molek, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu anni. Kalu tak ingak, weh, baso panye tak ingak weh. Nah, baco Rabbighfirli tak apo doh taro tu. Rabbighfirli, ha, taro tu pun takdok gapo doh. Doh. Ha, kalu tak ingak jugo Rabbighfirli, baco subhanallah pun tak apo jugo. Subhanallah, subhanallah, subhanallah tigo kali, Allahu Akbar. Yo gini, kalu ore hok maye tak pana lagi, jange kito suroh dio baco payoh-payoh. Kade kalo kito wak jadi payoh saat ni tu, dio malah maye. Ke kito keno royak caro hok mudoh. Lepah pado tu, kito keno aja dio, wi dio ngapa ingak. Maso laen-laen tu, maso luwe-luwe, ngapa tik nah, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni, ataupun ngapa tik nah, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Kito wi dio ngapa maso laen, sebab loni yo tak ingak. Pah loni kito aja caro semaye hok mudoh bagi dio. Tak ingak subhana rabbiyal a'la, baco subhanallah tak apo doh. Ha, wi maye jugo, geno-geno pun maye, tak apo, tak pana baco hok sunak tak apo, maye. Fatihoh baco. Takdok gapo. Ha, tu, kito keno wi ore jago semaye. Ni dok keno baco hok ning nah, Rabbighfirli warhamni wajburni, subhana rabbiyal a'la tigo kali keno wi ingak, keno baco. Ore tak biaso maye ni, payoh maye ni. Buak payoh maye, tokse maye. Doh, kito pun keno ado caro dio utuk tarik ore mari rajin semaye. Deh, Allahu Rabbi ya Karim. Nah, keno wi pana-pana. Tengok, Nabi aja kepado seore sahabak hok maye tak keno tu. Nabi aja hok wajik-wajik. Hok sunak-sunak saat ni tu Nabi tak aja lagi maso tu. Nabi suroh rokok, Nabi suroh sujuk. Nabi suroh sujuk rokok, Nabi tak aja lagi baco gapo dale rokok, baco gapo dale sujuk, dak aja lagi. Wi wak lagu tu, wi keno dulu. Ha, pah kito pun nak aja ore hok tak biaso maye, ore hok tak rajin maye, ore tak ingak lagi kaman dale semaye, baco dale maye pun, kito keno aja, keno ado hikmah. Hok wajik-wajik, apo ni, hok wajik-wajik tak apo lah kito nak aja. Hok galang lagi tu. Hok yo tak ingak lagi sunak-sunak tu, ko aja, ko aja, ko aja. Ha, kito pun buke dik ingak kaligoh jugo. Dok, Allahu Rabbi ya Karim. Ha, tu ingak molek neh, habih itu. Sudoh kito duduk antaro duo sujuk, kito pun sujuk kali yang keduo. Supo denge kito sujuk, apo namo ni, supo nga kito sujuk kali yang tamo tu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi gitu gining. Nah, supo sujuk kali yang, apo namo ni, sujuk kali yang duo ni supo nga kito sujuk kali yang tamo tu lah. Nah, habih itu, lepah pado tu, rokaak yang, apo namo ni, yang keduo, nah, ataupun kito sujuk. Pah kalu kito bangun mari di rokaak yang keduo, kito pun wak supo denge rokaak yang tamo saat ni lah. Rokaak yang tigo, supo nga rokaak yang pertamo saat ni kito ngaji doh. Nah, habih. Lepah pado kito sujuk kali yang duo, kito mari duduk tahiyak. Ha, masuk rukun tahiyak pulo. Lagu mano pulo tu? Insya-Allah Taala. Nah, insya-Allah Taala, alhamdulillah. Insya-Allah Taala kito nati sambong semulo. Kalu ado, nah, ado maso lagi. Kalu izin Allah Taala, insya-Allah. Mako maso ni, hari ni, sekat ni dulu. Nah, insya-Allah Taala kito nati sambong semulo. Nah, sambong di tahiyak rukun semaye, hok tahiyak, pah tu gapo pulo lepah pado tu, lagu mano baco dio, sale ko gapo tu, semuo tu kito nati sambong semulo kalu Allah Taala izin. Nah, habih itu. Jadi, hari ni sekat ni dulu, denge lafah yang mulio sayo tutup. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.